«Медбур призывник» конкурсын войвыв каръяслысь ним кутас дорйыны Дмитрий Сушков. Сійӧ шедӧдіс вермӧм конкурслӧн карса этапын. Ассьыныс вынсӧ петкӧдлісны Инта, Воркута да Печораысь 12 зон. Кыв сета Александра Терентьевалы. К неполной разборке, сборке приступить. Медводдза турын курсантъяс петкӧдлӧны ӧд, винёвлун да пельклун. Ӧд быдӧнлы кӧсйӧ вермыны. Конкурсӧ панігӧн чолӧмавны да став бурсӧ сины зонъяслы волісны администрация да военкомат петкӧдлысьяс. Хочу пожелать вам успехов, удачи. Сиа тіянлы вермӧмъяс, шуд да босьтны медводдза места. Кыдз шуласны, эм сэтшӧм профессия — чужан му дорйыны. Но оз ков вунӧдны, мый быд мужичӧйлы эм нӧшта на гражданскӧй мог — служитны армияын. «Лучший призывник» конкурс нуӧдчӧ Комиын 2015-ӧд восянь. Интаын сійӧс котыртісны Россияса ДОСААФ-лӧн автошкола. Отсасисны военкомат да мэрия, «Защитники Отечества» фонд да «28-я Невельская дивизия» военно-историческая реконструкция клуб. Ребята будут соревноваться Том йӧз кутасны петкӧдлыны став ассьыныс вын-кужӧмсӧ. Шыблаласны велӧдчан граната, тэчасны-разясны автомат, кад кежлӧ пасьталасны ОЗК костюм. Вермысьяслы вичмасны бур призъяс. Интаса зонкаяскӧд ӧтвылысь венласисны Воркута да Печораысь курсантъяс. Найӧ оборона министерстволӧн тшӧт весьтӧ велӧдчисны Ц категория шоперъясӧ. Сам приехал с Печоры, предложили от военкомата. Ме локті Печораысь. Вӧзйисны военкоматсянь велӧдчыны Ц категория вылӧ, окотапырысь сеті сӧглас. Олӧмын ковмас. Машинаӧн ветлам быд лун 2 час. Туялам автомобильлысь да двигательлысь тэчасногсӧ, велӧдам ПДД. Том йӧз велӧдчӧны Интаын, ӧд налӧн каръясын татшӧм позянлуныс абу. Уджтаслӧн бурыс сыын, мый военнӧй шоперъяс армия бӧрын вермасны тшӧтш уджавны тайӧ специальносьт серти. А турнирӧ пырӧдчӧмыс том йӧзлы сетӧ позянлун бӧрйыны войскояс, кытчӧ найӧ арнас мунасны служитны. Я хочу ещё добавить, что военный комиссар республики... Тайӧ конкурсыс призывникъяслы зэв тӧдчана. Республикаса военнӧй комиссар сетас позянлун зонъяслы аслыныс бӧрйыны войскояс, кӧні найӧ кӧсйӧны служитны. Конкурс дырйи курсантъяслы коліс петкӧдлыны ассьыныс став тӧдӧм-кужӧмсӧ. Ставыс, кыдзи збыль вылас армияын. Та дырйи жюри видзӧдіс, кыдзи найӧ кужӧны лыйсьыны да стӧча шыблалӧны граната. Нӧшта зонъяслы коліс ӧдйӧ котравны, кыпӧдчыны турник вылӧ, петкӧдлыны ассьыныс вын. К метанию гранаты приступить. Азарт да вермыны кӧсйӧм вылӧ видзӧдтӧг зонъяс кольӧны ёртъясӧн. Отсалӧны ӧта-мӧдыслы. Мукӧд каръясысь воӧм том йӧз юксьӧны велӧдчӧм да Инта йылысь вежӧрӧ мӧрччӧмторйӧн. Нигде в никаком городе не видел столько количества комаров, как здесь. Некӧн, некутшӧм карын ме эг аддзыв та мында номсӧ, кыдзи тані. А сідзсӧ ставыс кокни. Ме татчӧ ёртъяскӧд локті. Ӧти группаын велӧдчысьяскӧд. Позьӧ висьтавны, ми ӧти семья нин. Мы ходили в тир, стреляли из винтовок. Ми ветлім тирӧ лыйсьыны винтовкаысь, шыблалім граната, венсим ӧта-мӧдкӧд. Программаыс вӧлі озыр. Збыль вылас кӧ, спорт — тайӧ олӧм норма. Быд зонлӧн ордйысьӧмыс вирас. Ордйысьӧмлы кывкӧртӧд вӧчигӧн Войкытшбердса медбур призывникӧн шуисны Дмитрий Сушковӧс. Сійӧс виччысьӧ мӧд этап. Августын том мортлы ковмас вермасьны республика пасьталаысь вермысьяскӧд. Вежонся конкурс мунас Ухтаын «Легион» полигонын. Александра Терентьева, Богдана Акопян, «Юрган» телеканал, Инта район.